سیال صاحب، صدر نجمی ادبی قلم قبیلہ، جناب صفدر انجم صاحب لشاری صاحب، جنرل سیکرٹری نجمی قلم قبیلہ، جناب ظفر اسلام صاحب، وائس چیئرمین نجمی ادبی قلم قبیلہ، باقی جتنے عہدیدار ہن، ممبران ہن یا میرے مہمان ہن، یا اڄ عصمت بلوچ صاحب، یا جیہڑے ساݙے صحافی دوست اڄ ساݙے جڑے ساݙی اس ادب دی محفل موجود ہن، میں انہاں کوں ویلکم کرناں تے تمام دوستو سلام۔ باقی دوستو، مختصر ڳل کہ سرائے سدھو نجمی قلم قبیلہ کیوں؟ پہلی ڳل تاں ایہ، انہاں دوستاں دی اتنی محبت ویکھ کے قبیلہ توں ہٹ کے ایہ جگہ سرائے سدھو منتخب کیتی، اس واسطے کہ کوئی مالی وی ہووے نا سمجھدار، او پودا اتھے لیندا جتھے بنجر زمین نہ ہووے، اچھی زمین ہووے، زرخیز زمین ہووے۔ ادبی کوالٹیاں ہن تے میں سرائے سدھو وچ اپݨا ہک نکا جیہا یونٹ بݨایا ہے اور انشاءاللہ ایہ یونٹ چلدے چلدے دنیا جائے گا۔ تے دوستو، ویلکم۔ میں زیادہ اظہار خیال کراں، لیکن باوجود مجبوری ڳلے دی میں زیادہ نہیں ٻول سڳدا۔ حاضری واسطے صرف ݙو شعر پڑھساں۔ ناظرین محفل، جناب نظر فرید صاحب، چھوٹے بھائی، بہت اچھا لکھاری ہے، مزہ آ ڳیا یار۔ دوستو، کہ ہکے رنگ دا کفن تے ہکو جیہاں قبراں، مر ڳئے انسان برابر۔ جناب عصمت بلوچ صاحب، کہ ہکے رنگ دا کفن تے ہکو جیہاں قبراں، مر ڳئے انسان برابر۔ ہوندا فرق امیر غریب دا جڳ تے، سب قبرستان برابر۔ ہوندا فرق امیر غریب دا جڳ تے، سب قبرستان برابر۔ اے گناہگار ہوسیں تاں دوزخ سڑسی، تیری میری جان برابر۔ اور کھڑے ہوسن نجمی محشر وچ پکھی واس تے خان برابر۔ تے ہکے رنگ دا کفن تے ہکو جیہاں قبراں، مر ڳئے انسان برابر۔ ہوندا فرق امیر غریب دا جڳ تے، سب قبرستان برابر۔ تے گناہگار ہوسیں تاں دوزخ سڑسی، تیری میری جان برابر۔ کھڑے ہوسن نجمی محشر وچ پکھی واس تے خان برابر۔ دوستو، آخری شعر۔ جناب اظہر بھائی، کہ لکھ وار منافق مکیوں ہو لئے، لکھ وار منافق مکیوں ہو لئے، مٹ اندر دے کوڑھ نہیں سڳدے۔ لکھ وار منافق مکیوں ہو لئے، مٹ اندر دے کوڑھ نہیں سڳدے۔ کائنات دے شیشہ گر منگوا لو، شیشے ٹٹے ہوئے جوڑ نہیں سڳدے۔ کائنات دے شیشہ گر منگوا لو، شیشے ٹٹے ہوئے جوڑ نہیں سڳدے۔ تے سانگے ڳڈے ہوئے نمک پلیتاں دے۔ تے سانگے ڳڈے ہوئے نمک پلیتاں دے، چار نجمی توڑ نہیں سڳدے۔ او بندے پتہ نہیں کیویں چا یار چھوڑیندے ہن، اساں سگریٹ چھوڑ نہیں سڳدے۔